في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان، روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. سبحان الله العظيم. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Тахан хӀокху мархий баттахь вай еза йолчу Ӏамалшха ойла яр Делан белхашкахь, Делан воккхаллехь, Делан ницкъехь. Субхьанал Мавла. Царах уггар коьрта йоккха Ӏамалх ду иза Делан белхашкахь ойла яр. Тахан хьакхеташ болу малх. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Цхьана дийнахь вайна хьакхеташ гуш болу малх, цу хьакхетачехь чу а бузуш, ша чу бузучехь схьа а кхеташ, Дала хӀоттор долуш цхьа де ду-кх. Аллах Ӏазза ва Джалла омра дийр ду-кх шен малхега: «ХӀай малх, хьо хьалабала хьо чу бузучехула. Хьо чу буза, хьо хьалаболучехула». Цу дийнахь адам, тахан хӀора адаман шен корехула чу кхеташ болу малх мичахула хьалаболу хаьа. Ша Ӏаш волчу шахьарахь, гӀалахь, кӀоштахь, юьртахь, кӀотарахь малх мичахь хьалакхета, мичахь чу буза хаьа адаман. Я Рабб! Я Аллах! Муха хир ду те? Ша чу бузучехула хьакхетча, ша хьакхетачухула чу бузча. ХӀай, лераме бусулба нах, ойла еш. Аллах Дала Ӏазза ва Джалла и малх ша чу бузучехула хьа а кхеташ, ша хьакхетачехула чу бузуш де хилча вайна тӀедадеш и хӀун ду те? Бакъдерг дуьйцуш волу вайна дукха веза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь аравелира иза, шен асхьабаш болчу ваха. Царна и тӀекхаьччу хенахь, цигахь уьш вовшийн къамел деш карийра элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалам, хаьттира цаьрга: «Шу хӀун дуьйцуш ду?» Цара элира: «Я Расулаллах, оцу къематчу дийнан белхашха, и къемат дийнан яккхийчу халонашха, и эхартахь вайна ган дезаш долчу даккхийчу хӀуманашна ойла еш, и вовше дуьйцуш Ӏара тхо, я Расулаллах». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цаьрга: «Къемат де». Къемат де ду аша дуьйцург? И къемат де хӀуттур долуш дац шуна, ялх хӀума шуна галлалц, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу къематчу дийнан хьалха йоккха, доккха хир долуш долу ялх хӀума галлалц хӀуттур дац шуна и къемат де. Цара элира: «Я Расулаллах, хӀун ду уьш?» Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дагардира иза. Царах цхьаъ дара: «Малх ша хьакхетачехула чу бузур болуш бу шуна». Ша чу бузучехула малх хьакхетар бу шуна. Малх хьакхетар бу. Ша чу бузучехула малх чу бузур бу, ша хьакхетачехула. Я Аллах! Я Аллах! ХӀай, лераме бусулба нах! Тоба Аллах Дала шега вирзинарг, тоба къобалдеш ма ву иза, субхьанал Мавла. Ал-ГӀаффарул ГӀафур ма ву иза. Гечдар да верг ву иза. Гечдар шен дукха дерг ву и Аллах. Цхьана дийнахь сийдолу элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна юккъахь хиъна Ӏаш, царна хьехам беш, царна дин дуьйцуш, шен асхьабашна юккъахь хӀокху динан марзонаш юьйцуш, шен багара нуьречу Ӏаьнара царна асхьабаш кхетош, царна дин дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа воккха стаг веара-кх. БӀаьргаш кхоьлина дара-кх цуьнан къаналлин. БӀаьрганегӀарш дазделлера-кх цуьнан хенийн шераш дукхаллин. Лона йис йиллача санна меш-маж къежъеллера-кх цуьнан. Шераш чов йича санна юьхь хебаршка яхана яра-кх цуьнан. Дуккха а кху дуьнен чу хан яьккхинчу къена баккхийчарах вара иза. Шен жималлехь шеца левзинарш цхьа а дага а ца вогӀуш дӀа а бевлла, къанбеллачу баккхийчу нахах. Шен Ӏасанна тӀе а гӀерташ, дай боларца элча волче веара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И чоьхьа ваьлча цу воккха стеган воккхаллин, цуьнан шераш дукхаллин, цуьнан дегӀах хьаьвзина секха Ӏад санна букъ суьртан асхьабаш, пайхамарш, Ӏалайхиссалам, цуьнан ларам бира, чу веара иза, элча волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира-кх: «Я Расулаллах, ма дукха ду-кх сан къинош. Ша да а даза къа дитина дац-кх хӀокху шен дехачу дахарехь, я Мухьаммад. Ма дукха ду-кх шен къинош. Ма базбелла-кх шена къаналлица шен мохь. Шен жималлехь шена дага мел вогӀу хӀокху хене ша кхаччалц, ша дина долуш долу къинош, хӀокху дерриге Делан халкъана даржийча, кхачам хир бара-кх царах. Я Расулаллах! Дала гечдийр дуй ша санна волчунна?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга: «ХӀай хьенех, хьо ийман диллина вуй тӀаккха?» аьлла. Элчанца хьалха ийман дуьллуш болу нах тӀеоьху хан хилла иза. «Хьо вуй ийман диллина?» Элчано шега аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «أما أنا يا رسول الله، فأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله». Ша ийман диллина, шахӀадат далий-кх, я Мухьаммад, АллахӀ цхьаъ хиларца, шеца цхьа а накъост воцуш, хьо цо ваийтина бакъ элча хиларца ийман диллина-кх ша. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга элира-кх: «قد غفر الله لك». Дала гечдина-кх хьуна. АллахӀа гечдина-кх хьан къиношна. Цо элира, оцу стаго: «Я Расулаллах, غدراتي وفجراتي». Сан Ӏехаваларш, сан къинош, сан гӀалатлонаш, уьш ерриг боху ахь, я Расулаллах? Ай, наӀам, бакъ ду. И малх ша хьалаболучехула чу буззалц, ша чу бузучехула хьалабаллалц тоба къобалдеш ву АллахӀ. АллахӀа хьан тоба къобалдина хьуна. Мела ладарца бӀаьргах охьаоьхуш хи долуш, шен тобанна, ша динчу тобанна, Дала шегара и къобалдина аьлча, шен оццул дукха яханчу дуьнен чу хан чохь шегара яьлла ледарлонаш Ӏасаллашна воккхавеш волуш, шен Ӏасанна тӀе а гӀоьртина, бӀаьргара хица аравелира и воккха стаг. Шен багахь юха-юха бохуш долуш, сийлахь хилла долу дешнаш: «Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар, я АллахӀ! Я Рахьман, сел къинхетаме ву хьо хьайн лайшца! Я АллахӀ, хастам бу хьуна! Аллаху акбар!» бохуш, букъ тоьхна дӀавахара и стаг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь хир долчу хьадисехь аьлла: «لا تزال باب التوبة مفتوحا». АллахӀ Дала тоба къобалдеш йолу неӀ йиллина йолчул сецна а ма яц, яъни и неӀ йиллина ма ю даиманна Дала, «حتى تخرج الشمس من مغربها». И малх схьакхетталц ша чу бузучехула. И малх чу буззалц ша схьакхетачехула. «فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла вайга бусулбачу нахе кхайкхар деш хьан боху вайга: «فتوبوا إلى الله جميعا». Массара а тоба де, тӀедерза шайна, боху Дала кхайкхарца: «أيها المؤمنون, хӀай ийман диллинарш, аша де тоба, боху АллахӀ Дала, لعلكم تفلحون, шу тӀаккха хила а хила декъала хилчарах». ХӀокху сийлахь безачу кху мархийн батта чохь и малх хьакхеташ гуш долу вай. Оцу хьакхетачехула чу бузур болуш, и чу бузучехула хьакхетар болуш, цхьа де ду догӀур долуш, и де тӀе кхаччалц АллахӀ къинхетаме ву иза гечдеш, сихо е, хӀай лераме бусулба нах, вайна ца хуу дера, и малх ша чу бузучехула хьа маца кхетар бу, ша хьакхетачехула чу маца бузур бу, вайна ца хуу дера. Сихо е тоба даре, хӀай лераме вежарий, сихо е тоба яле, хӀай лераме йижарий. Оцу сийлахь хир волчу АллахӀ Дала суна-шуна гечдойла. Дала оцу тобанна тӀедаха нийса некъ лойла вайн, тавфикъ лойла вайн. Оцу веза хир волчу Дала шен неӀматийн ялсаманеш лойла вайн. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر